دا بنوکا ہروکاک، اینو نن تو اسہ کماشو بندغ اسے، اے جمبورو گاج کولاچی ہمے علاقہ نا بندغ اسے، ہرفونی آ تہ کہ اونا اصل علاقہ غاک انتو۔ ماما انت حال اے، جوڑ اس، خیریت؟ خیر وانی، خدا خیر کین۔ ٹھیک ٹھاک جوڑ ارے اس۔ طبیعت؟ خدا خیر کین، رحمت آ خدا۔ اچھا، نما اصل پن دیر اے ماما؟ پیر محمد۔ پیر محمد، اچھا، صوفیہ بھاز مشہور اس ماشاءاللہ۔ ہاں، اللہ۔ تو صوفیہ، خیر، صوفی تو ہمودے کہ ریش مبارک اس مرے، دا عام ننا ماحول ٹی صوفی پارہ تہ نا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ بنگنوٹ کی ماشاءاللہ، حج آ بھی ہنانس، عمرہ غا بھی ہنانس؟ ہاں، عمرہ ہنان، حج آ ہنان۔ اٹ حج کرینس، اٹ عمرہ کرینو رے؟ اسہ حج اسے مسہ عمرہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ امر پندا ہناسس یا دا گاڑی تیٹی، جہاز تیٹی؟ جہاز ٹی۔ بحری جہاز ٹی، اچھا، جہاز ٹی ہنانس۔ او، جہاز ٹی بھلا۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اصل علاقہ نے انتے؟ علاقہ گاج۔ گاج کولاچی؟ ہو، گاج کولاچی۔ نہ، گاج یکو علاقہ سے، کولاچی پین علاقہ سے؟ ہو، کار مستی اوار تمرہ۔ اوار تمرہ؟ اوار تمرہ، وزیر تو کیرہ تران بسٹ، ہمون دادو، ہو۔ ہمون جوہی ہن منچور ٹکائی دیر تم۔ اچھا، دا کیرہ در مش اسے بھلو سلسلہ سے ہو؟ بھلو زنڈو مش اسے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ او، دانو سر بڑزائی ہمو قلات تو خلیس تہ ہمو پدینو سے۔ بڑز، بھاز بڑزے چاہو ہاں، گندہ بھاز خطرہ بڑزے، پدینے۔ بھاز بڑزے زنڈی۔ ایکا ولا اوکا دادو ڈسٹرکٹ ٹی کائک ٹچ ہو، مریک۔ دادو، دادو، جوہی۔ ہاؤ، ہاؤ، ضلع دادو۔ ہاؤ۔ ٹھیک ہے، نم اون پیدل گڑا ہنانو رسیندان دا ہاؤ، ہنان پندا کھنڈا تا۔ نما ہرا اصل علاقہ کو ہموفتا دیہات آتا پن تی پارکہ خلقاتا؟ او دا سائیں پارس گاڑو کھیت۔ گاڑو کھیت۔ ہمو ہن بھٹ۔ ہاؤ۔ ہمو چبکو۔ چبکو۔ ہو۔ ہو۔ کارلو۔ ہو۔ راڑ۔ واہ۔ ہو، ہمو دو، ہمو ہندا علاقہ کو میجو۔ میجو، ہو۔ ہو۔ دا کل اٹ پیدل ہنانس نی؟ ہلو، پیدل ہنانس نی۔ ماما، دا کاکہ خضدار ہمو میجو میجو تا اینگ ہنارے کندا سندھ آ، ولدا خضدار خڑک اس یا نما سندھ خڑک اس دا کنے پار؟ سندھ خڑک اسکہ مش اسے بھلو۔ ہو نا؟ مش اسے سندھ خڑک مش اسے بھلو۔ تو گڑا ولدا سودا سلف ہلنگ کہ ہمے کسر ءِ اختیار کریرکہ سندھ والا یا دانگ بسرکہ خضدار آ؟ آ ہڑ کہ ہنائی بسن، چھلہ کہ ہمے ہی کار۔ ہاں، ایڑے ظاہر ہے گرم مرے گڑا علاقہ او نما۔ دا جاگہ، اے جاگہ بھئی گرمی آ ہڑ کہ۔ ہو نا؟ ہو، پندا ہنوئی واجہ تف گرمی باسنی۔ ہاں۔ ہمون، ہمو جھولا خلیک بندغ ءِ، وری ہم باسنی زور ءِ۔ ہمون سندھ ئنا باسنی زور ءِ۔ ماما، ایڑے مخلوق نا ذریعہ معاش انت ءِ، انت کاروبار آ کتا؟ نما دیہات آتے ٹی نہ، گاج آتے ٹی میڷ خوافرہ۔ ہاں۔ ہمو ہن نو میڷ ئنا کاروبار ءِ بھازی۔ ہمو میڷ میڷ، بزگل، ڈگی، خراس ہندافک او نا؟ خراس ارے۔ ہاں۔ ہاں بھائی پاریس ہچ اسکہ۔ ہچ بھی ارے؟ ہچ آتے کاروانی کریرہ، پیش دریرہ ہنارہ۔ پیش ارے اوڑے بھاز، ہاں؟ او پیش ہننگ آ جاران در ٹریل آن ہیسرہ بسرہ۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ پیشان جوڑارہ۔ پیشا در سندھ ٹی بہا کریرہ۔ بندغ آک ہلکرہ۔ صرف پیش تے سودا کریرہ، گڑاس جوڑارہ، پڑچ ئس جوڑارہ، کوکا ٹورس۔ او تو پڑچ کریرہ، چھٹ کریرہ، وان، وان۔ چیلک کریرہ، او، چیلک۔ چیلک کریرہ، دا کھٹا ٹی۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ایڑے، ایڑے زیادہ رس کھٹ استعمال کیرہ۔ سندھی کمو، ہاں؟ کھٹ استعمال کیرہ، ایڑے نمی مریک سندھ ئنا رگو کھٹ استعمال۔ دوشہ موشہ بھی مریک با، کھٹا تو دوشہ لگپک۔ کھٹا تا زیہا تولیرہ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ماسا تولوپس۔ ٹھیک ہے۔ یعنی پیش بھی اولا کنا مخلوق ءِ بھلو ذریعہ معاش ئسے، ہاؤ؟ ہاؤ، نو پیسہ کشک پیش۔ ٹھیک۔ چٹ کریرہ، چٹ پیسہ کشک۔ ہاؤ۔ او تو ولدا گڑا پیش پین کونڈار ئس پائک ایک ہندن فروٹ ئس؟ ہاؤ، کونڈار ئس کیک۔ ہاں۔ ڈوبل یک۔ ہاں۔ پر کنا کونڈار یک، ڈوبل نا یک۔ ارا قسم تا؟ ارا قسم پیش ارا۔ ارا قسمو؟ او، ارا قسم۔ ڈوبل یک پر ماما بریک دوئے تہ ہلینا حال احوال اس کین۔ ماما بخیر اٹ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بر، بر، بر ماما۔ بر، بر دوئے نے ہلینا۔ خیریت ماما جو؟ او، ٹھیک ٹھاک تکڑا دا کا۔ بر ماما، بر، بر۔ بدا کا بابو۔ ای دا سے خان بر دا۔ پرگی باو کا۔ بر تولی فی نالی دا کا۔ دا کا ماما۔ بوٹ آتے نے ماما، کشے سے کش بوٹ آتے نے۔ اللہ کا چولی۔ آ دا کا بالش تے سرے۔ تول ہندا کا۔ تول ہندا کا، تول۔ اللہ۔ آ، بس صحیح۔ ماما نا دوئے تک۔ خوش جوڑ۔ صحیح، تول بو۔ ماما سے بس سنمے کا گاجا۔ او گاج ئنا سے گاج۔ کہ ولا مان کر پیش پیش دریرہ، پڑچ جوڑارہ دائے، مطلب کمائیس مسکو۔ بند روپئی ہلکرہ، گڑا نن پانہ بھلو بھاز کر پیش ننا۔ ہاں۔ ہو، بند روپئی۔ بند، 15 روپئی؟ بند، اسہ روپئی۔ اسہ روپئی؟ اسہ روپئی، گڑا نن کہ پانہ بھلو بھاز کرے۔ ہاں، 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 ہاں۔ تو ولدا پنچ پاولی آ کھنڈر نا سیرے ہلکونہ۔ ہو۔ ہمو ہن۔ ہمائے پاریس مڑے آ بھائی پاریس ہلکرہ 12 روپیہ۔ ہو۔ ہو۔ 12 روپیہ مڑ اسکہ بھائی پاریس۔ تو بزگل میڷ بھی دریرہ کہ سودا کریرہ کہ نن سندھ آ؟ مال انت کراچی آ دریرہ بہا کریرہ۔ داسہ خضدار نا پیڑی جوڑانی۔ مال داسہ پیڑی زیادہ خضدار آ بریرہ، داسہ خضدار آ بھائی۔ ماما، نے تو میڷ اس الوکہ ہیٹ۔ ہو، کن تو میڷ اسکہ ایتم۔ اخس اسو؟ اسرہ صد اس میڷ ہم اڑے کہ با، پنا ڈکال آ تمار کھس کرہ۔ ڈکال آتا کھس دا پار کہ مست ئنا ڈکال آک بھلو اسو نا؟ ڈکال آک زیادہ انو؟ مست ئنا ڈکال آک زیادہ اسرہ، برکت اسکہ۔ ہاں۔ ہمو گجوک تا پرسرہ کھس کرہ۔ ہو۔ ہو۔ تو مست ئنا ڈکال آک اٹ سال چکارہ، لمبا مسرہ۔ داسہ تو 12 سال مریک، 13 سال ڈکال۔ وخت اسے اب بھاز ڈکال مسکہ، نہ داسہ ڈکال دا سال منڈ مفک۔ ہاں۔ مست سال تیٹی ڈکال مسنے بھاز۔ ہاں۔ پارہ زبردست ڈکال مسنے۔ گڑا ڈکال آ مال کھس کرہ؟ ہلہ کھس کرہ۔ اے گڑا ہم مال دا کما کریرہ ولا؟ مال داک؟ مال داک ہم کریرہ، مال تا کس گڑا لاچار مسر، گڑا ہم انت کرور، گڑا خدا تو لاچار، او پھر بادشاہ سے، او پھر کے کپک، گڑا دینا طاقت ہلک خدا۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ مخلوق ماشاءاللہ اے علاقہ نا زکوٰۃ ایتور دائے مریک دا گڑا نا؟ ہاں، منٹاک تیرہ، منٹاک تفس آنو۔ ہاں، ہاں۔ اسہ رنگ ٹفک، منٹا تیرہ، منٹا تفس۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک، ٹھیک۔ تو ہرا میڷ اسے تو نے، ہیٹ اس تو نے، بزگل اسکہ یا میڷ؟ پیہنو منٹ اس اسرہ، منٹ ہیٹ تسرہ، من او نما اوار۔ مشی علاقہ ہمو ہیٹ، مشک ہیٹ صحیح ہے۔ اوار درینہ تہا کلیانہ، ہیٹ تے میل تے اوار خوافین۔ فائدہ را سادار ٹی فائدہ۔ تول، تول ایتو گنگو کتا۔ اتا تول، ایلو خرما؟ او خرما، تول، کفتار۔ کفتار بھی؟ کفتار اسکہ۔ خلغا سلو؟ خرما اسکہ۔ خلغا، خلغا۔ خلغا اسکہ، مش تیٹی پرغار مالے کنگرہ۔ خلغا پائے ہچاتے ہم کنیک؟ ہاں، ہچے پرغارہ۔ ہو۔ ہچے پرغارہ، خراس کنگرہ۔ خراس خرما بھی کنیک۔ ہاں، ہاں۔ کفتار نا حوالے ات، کفتار۔ کفتار او بھی ہمو کڑدا میڷ کنیک۔ چرو خلیک گڑا کڑدا میڷ گڑا پیہنا گڑا ختم کیک۔ کڑدار ہرا مسک؟ او کڑد ڈن ٹی مال رہینگا۔ ہاں۔ ہمودے کنیک۔ او یکم اس میچڑ، میچڑ۔ یکم اس ڈن چیخڑ، چیخڑ۔ او چیخڑ ڈن ٹی یکم اس کھینگار گویار تا، ہاں۔ گڑا اودے گڑا کفتار بس چرو خلیک گڑا کنے کل ایتا۔ ہاں، ہاں۔ کفتار ہمونو۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ایلو چیخڑا پائے ہیٹے بھی انت کنیک۔ چیخڑا ہیٹے کنیک، مش تے ٹی مریر گڑا ابا خرما کنے حوال خلغا، ایہن گڑا مش ٹی گھٹ ٹی گڑا کفتار لگنگ کپک۔ ہاؤ۔ کفتار پنگوسی۔ واہ، واہ، او زیادہ لنگ کننگ کپک۔ او بھاز مش ٹی لگنگ کپک، ماسا، ماس تا کنی۔ مش تیٹی پین انت ساہدار اسکہ، جنگلی ءُ دہنکہ ہرف آک ءُ سید دہنو اس الو؟ ہرف اس۔ ہرف؟ ہرف اسکہ، گڈ اسکہ، ہاؤ۔ گڈ، گڈ پیہنا میڷ نا حساب ءِ۔ ہرف ہیٹ نا حساب ءِ۔ ایلو دا سید ہرنی پارہ تہ؟ ہرنی تو، ہرنی او تو بھائی پاریسہ انت، اسہ سید ارے ہرنی پارہ تہ، اسہ دانا ڈغار تے چرینک، ہاوارا جاگہ چرینک، اودے خزم پارہ۔ ہاں، ہاں، ٹھیک، نن خزم پانہ تہ۔ ہاں، اسکہ اوڑے بھاز انگا ما مش تیٹی۔ ننا علاقہ تیٹی قسمتی اس دا خضدار دا خیتا بھاز اس۔ یعنی کہ مش بھاز، ہرا مش تیٹی ہرف آک اسو۔ ڈغار تے، ڈغار اٹ چرینگا، کو مش تے لگتو۔ ٹھیک۔ مش تیٹ گڈ ءِ ہرف ءِ۔ پین مرو، مرو۔ مرو ءِ ہن اسکہ، مرو ارے ڈغار تے چرینگ، مرو جھپ کیک۔ چک آتا حوالے ات؟ چک کپینجر۔ اسکہ مالو؟ مالو پچ کپینجر زبردست اس۔ ہاؤ۔ سیسو اس۔ ہاؤ۔ ہمو ہن۔ ڈیگ۔ ڈیگ، ڈیگ گھوگھو۔ ڈیگ گھوگھو۔ ہاں۔ ہندا اسکہ پائے پاریس۔ کپوت اسکہ مچٹ۔ جنگلی۔ او تو اسکہ داسہ نا حوالے، داسہ انتے حال احوال، داسہ؟ داسہ چکا ختم مسر، اف، وجہ انتے؟ دا سید ارے مش تیٹی رکھو۔ وجہ انتے ختم مسو؟ او خدا چہ بے برکتی کو ہنارو۔ قسمت مالو مچھی ہندن اسکہ، ہندن جلتے ٹی دہن دوئے بٹیرہ، مچھی تے ماہی ہلوکا دیران ہندن کشارہ۔ ہاؤ، داسہ چٹار۔ داسہ مچھی چٹار۔ مچھی ہمونو لذتی، ہمونو اسکہ زبردستو۔ ہاؤ۔ اسہ امبل اس اسکہ، مچھی ہناکہ ہلککہ، چانک آتے بٹیکہ، ہمو مچھی ہمونو کرہ بس گھریسے دریرہ تہ دریاب آ یلہ کریکہ، سست کریکہ دامے، گڑا دریاب ٹی بٹرہ کنے، گڑا یلہ کریکہ و مچھی الیکہ ہناکہ۔ ہمونو مچھی بھلو اس، گھریسے دریرہ۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ کرہ و پانہ اودے۔ ہاؤ۔ صحیح۔ اچھا، دا پار کہ خوراک انت کریرے کہ کنگرے کہ خوراک نما عام؟ خوراک ننا اسکہ ہمون دال اسکہ، ارغ اسکہ، ارغ کنگنو بس گڑا ننا خوراک ہندا اس۔ او تو اوڑے خولم متوکہ، مش ایلکہ ٹی نترہ کائسرے کہ؟ خولم مسکہ، مچہ تو شاغر۔ بینٹ اس اوڑے؟ بینٹ آتے ٹی مسکہ، نسخلا نسارہ جل۔ نسخلا، ہاں؟ او نسخلا نسارہ۔ داسہ مشینکو مست ئنا نسخل نا ارغ مزہ دار اسکہ، داسہ نا مزہ دارے؟ نسخل نا ارغ مزیدار۔ ہو؟ ہو۔ نسخل بھلا غاک نسارے، نم بھی نسارے، مدد کریرے کہ تو تا؟ جانی تو نسار۔ ہاں؟ جانی تو نسار۔ صحیح، صحیح، ٹھیک، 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 ٹھیک۔ پین انت کریرے کدا، آبوس کریرے کتویرے کا؟ حال آبوس اسکہ، لوٹ اسکہ۔ او انتو؟ لوٹ، سائے لوٹ کریرہ، نسارہ گڑا شڑدو کریرہ۔ شڑدو، ہو، ہو، ہو۔ مست ئنا زمانہ ٹی۔ واہ، واہ۔ ہو۔ نما اصل خوراک ہندا۔ دانکو کنگرے کا۔ دانکو؟ او دانکو کریرہ۔ گون؟ ہمو دانکو گون نا پاسو گون یخنگا علاقہ ٹی مریک؟ کٹارک پارینہ۔ ہاو، کٹارک۔ کٹار۔ گون جکہ، کٹارک جکہ۔ انت فرق ارے تا؟ فرق انت ارے گون ٹی، کٹارک ٹی؟ گون نا دانہ ہولونی۔ ہاو۔ کٹارک نا دانہ کسوڑ، اسہ کسوڑ اسہ گون۔ صحیح۔ اونا دانہ اشکنی۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔